Tæ ka miet u suk u kmen i phi waroh. Tæ da ya dep ja dep chur phi. Em view. Tamat pa i. Pdiang sñiawbha i phi sa chisien mo, paralok, cha kani ka live stream yong i. Tamat pa i katno minute em pa ma. Da poi ya sa tu. Da poi sa. To pa i ma. San ngut sendon. Oh, kat umur ong yu yo, yu yo kong pa ya ka live stream yong i san pia da. Direct san ngut mo. Hi. Hello, Thiang Mon Bare. Thiang Mon Bare. Ni wan sing chai. Oh, li dang bang ha u pait MCE. Ta. Ta. Nei dang wan shooting ado ha kani ka MCE channel. Tæ da mih ka chi part, amba da mih ka first part nei. Tæ phi la kwah phi u pait, pait an mo. Ado. Gaming sa yo. Ado. Ade de de. Tæ paralok, kam ka jingpynkynmaw i phi waroh i wi pa i wi. Tæ sñiawbha like ma. Tæ da dep ja phi mo paralok, waroh phi le. I na da dep ja i. Tæ katæ su kam ba da yo phi katæ da chong ke i. Tæ kam chong ke i, kam le live i. Tæ chibit su thia i sa. Chinu khon phi. Ki tæ busy ki ha pait film mai sa. Tæ yo. Papa le, kham le. Ki man dep ja i da thoh film ki. Tangwa kam tæ na. Em, em yo e ki sa. Sene to pong gaming. Hame wan sene to pong gaming. To da gaming. Aw, wo yo wa thoh itu gaming asa. Tæ sa ong ah. Glorious wa, oh. Glorious. Peace. Peace mat, peace mat bha phi u bam ja paralok. Inang em khynnah tæ ha bam smat. To lang wa du em khynnah tæ se wi le dang nong kdong. Tæ hap smat hi sa. Phi de yu bat ka kham, i de i para khatduh jong nga. Tæ nga man ka bo khynnah. Saya sa. Ini kham bi popular le. Smat thngan phi. Ho, smat i re. Mynta u smat thngan i tæ ki khynnah khian so smat. Pat paralok sngai le sngai tæ. Tæ bor chla, hello bok. Tæ bor chla, hello bok, hello. Tæ nang tæ skhem mukim. I mei i pa pat chinu. I mei i pa ki leit trei cha bar jylla, cha bar jylla. Bar jylla, i ru phi cha, tæ. Cha. Ki lai ki ye cheta cha. Chnong para. Chnong, abai mtot. Cheta cha lum chnong sa. Ki ye. Taman chnong i guys tæ. Hello bok, he Daka. Hello bok, dep ja phi? O, da dep i. Tæ. उने प्रे वा हिंदी नहीं मालूम, हिंदी नहीं पढ़ने के लिए नहीं मालूम, खाली बात मालूम। पारे वा, तो ऐसा मत लिखो माँ। हम तो हिंदी भी नहीं समझता तो Chait phi friend, कम से कम Ye phi wan. कम से कम इंग्लिश का अल्फाबेट लिखो तो ऐसा तो थोड़ा थोड़ा मालूम है माँ। तो डायरेक्ट हिंदी का अल्फाबेट तो मालूम नहीं। Katno ngut shipara i Daka? Ngi don san ngut, ar chynrang lai kynthei. Tæ bor chait phi friend, o biang hi i phi wan. Kamnu jait ya chait i phi. Tem to u kali o dugat e tæ bor ya waroh i mo. Bit kynthai tu kurim phi ne bok. Jesu chan. Kan trik ge daw rong ha. Mynska tip phi. O ngai tæ tem ti wa katnu tarik. Tangwa u jan da jan hi jan. Mudora. Phi pat de ba katnu Daka. Nga de ba nang kong do. Miet sang tu lipstick phi. Yong nga wan miet. Ma bok good night, ma bok good night. Ma bok good night. Okay, good night. Bye bye. E la chwa. Tæ cha man i mynstep. Tæ e la chwa chwa thia. Tæ. Lai nu chnong phi Daka. Lai nu chnong phi Daka. Nga na Raliang. Hau to jingkylli yong phi nong e da nga u puræ na phi jubab. Okay. Tæ hau to yong nga nuan tæ e da nga jubab. Mo, paralok. Este paralok. Tkan bait kitæ ka chong. Da dep o u e like. Okay, thank you, bro. Nice, yes. Bro, glorious to, no? Tæ katæ lan rupa ngut u pait tæ. Nang pia kat sñiaw nyam bha. Mo de wa like. Sñiaw bha, pia sñiaw bha i phi wi pait wi ma. Ni pait ba sini rang da pait. Yong tngai u bang phi dat ne. Pait. Papa. Pait khon ni. Pait khon ni ka jang. Ong hai. Pait lim u pait. Kham le pait lim ga. Chi wan u khon mit charang phi noi ntu da phi yoh e. Tæ da yoh phi pait lim u. Da dep ja phi o da dep e. Bok phi de shipara bat ka ai. Ho oi nga de shipara bat ka ai. Didi aap kitna saal. Kitna saal ke ho? Main 22. Yo suk sang ya maya phi ma bok. Thank you. Tæ phi le ya maya nong ma. Ngam ju da mo like ya channel phi, okay. Katæ jingmut phi to ki supporter yong i nang. Ki fan. Warok yu pait ini to du ki supporter. Hap sñiaw to bakla. Lada khlem support ki i yoh ki ki u pait ya. Nong paralok. Ham pynjur. Ngam ju da mo like. Ya u khon. Mem pynjur i phone ya o di e di por hi se. Chanu u pun ma. U pun is here. O pun. O pun. Me u pun kan. Katæ la khyndai, la kan rupa u chi khyndai pha ñiaw ngut wa join ma. Tæ, tiang sñiaw bha i phi warok chi khyndai ka live stream yong i. Yo suk ya mi ya phi bok da ka. To u Blai nga don ryngkat bad phi. Yo phi de chai de nang. To, khublei chibun, tæ ya phi le i jo i ma. आप क्या काम करते हो? हम हाउसवाइफ है। हम तो खाली फिल्म बनाई करेगा कभी कभी, और ऐसा है, लाइफ तो ऐसा है ना, ज्यादा काम खेलेगा भी क्या काम ना, जस्ती पैसा कमाई करेगा भी ज्यादा। Bok tu ka khon mi mo, to ra ka lai khon. Bait ka set to. Bok tu kham ka khon mi mo kam no jubab. Oho, ga kham to ka bo gin sai o. Sa. Chinu lai phin nei sngi ma bok. Chanu lai phin nei sngi ma bok. Nei sngi lai shooting e ya ka film Pet Step ki khana tæ. Pun khon ki khana i por Pet Step. Tæ to a channel yong ga MC, yong Uma Masbon. Tæ ya MCE channel sa. Chinu u phi, chinu u khon phi, u khon phi, u kwah phi, u pa u khon ni dang wa. He's still busy in his own work. Pait. Papa. Pait limo. He's always saying, pait limo. Yo phi nong paralok, phi ya u kwah u papa, um kwah u phi. Tæ sñiaw si ka tæ le. और आपका हस्बैंड क्या काम करता है? मेरा हस्बैंड फिल्म। कभी कभी खाली रूम बैठा, कभी कभी काम जाएगा और शूटिंग करेगा ना, ऐसा है। Ratan Kumara, hi, hello. Hi, hello. Mister Krishan Wati. Pyrchang se ban kren Hindi, ban pyrchang se ban kren Khasi. Wat kren than da ka ktien Hindi. Pat yong tngai u bang phin dei. Always mine. Nong bait ba. Dang dinu em chnong phi. Hi phi kurim u bok. Sa. Em hi ka bai dang kho dang. Dinu chnong phi. Ka na Raliang, nga na Mska. Ya o cha yong i ne, ma, bok ma. Bok ma. U yu ya ne. Leinu chnong. Leinu chnong ka lok phi ma bok. Raliang. Raliang. Bro, kanu ngut ki khun phi. Don. Phi don nang tang wei. Don tang wei. Rubika Lapang. Ni, ni. Miss you, Daka and Bong. Miss you too. Binai, u Binai, u Binai. Bine Khuman. Hello, bro, miss you too. Pun ar hei, okay. I miss you too, bro. Bam ja chwa ka ma bok. Okay, one day I will visit, I will visit you again, okay, bro? Bok sakhiat din u chnong phi, am dang tæ. Nga nong, nga ya chnong o. Tang na muska. Tang na muska. Tang lada ong phi u lai cham skan wan jana wa. Tang lada ong wan chino. Yo sok he video. Katno ngut ki khon phi, Daka? Tang wi e. बात करो। हिंदी नहीं मालूम तो मालूम, मालूम। किरछान का नाम तो। La he, ho, oi, la he. Ki korjen. Nga tim tip rao. Khon phi, Daka. Dang wi. How many daughter you have? Yo phi ka bei u krek. To, ha chwa u reply me, kwah chwa u like phi ma. 127 ngut. Tangwa du lai phi u like don ni, to sñiawbha paralok. Sñiawbha tap bha thok thok, double tap bha phi. Nga mo hun wi at pre mo yo bang phi ya yu da. Nga tip bha phi. Phone phi number. U khon phi no men, u khon phi no. Men he, correct. Kian. Ang hanip. Hello. Nga. I khon nga wai. Hoi ka re phi, hoi ka, hoi ka phi re. Sngatna. Kren dkhar Hindi. Ban ya ban kren dkhar Hindi. Oh. Chio kdang lut sang. Oh, oh. Hello ma bok, chanu wir mi. Wir o chara liang. Lamon skala. Ambai dang sdang chong o, cham ska, em cham ska. Tæ pat kitæ ki ar ngut. Kam tæ pat man ni por ya auri ki. Tæ ham ap ki ma. To, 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 to. To, to. Pynyoh khon phi. Papa. Ong ha. Le nong ni ne. Ong hello. Ni ne. Ong hello. Pai ne. Ong khon. Ong hello. Ong kham. Ong hi ne. Ong hi. Yes, good boy. Yes, good boy. Kiss ki nang, e flying kiss ki. Himpa, himpa, abang ko himpa dip. Da mei khan, ta. Wang ano. Khan hap. Ta, ta wang. Wang a, wang a. Yo suk sang, miss o khon, bok miet dur, puis ke o ma papa. Katno snem khon phi ma bok? Lak sang o. Sa lak sang o. Ta, ta, ta. Ar snem stay nyu. Yo suk sang. Thank you. Kyu sang ki pun ar. Thank you, thank you, thank you. Hagi tæ isa, tori. Hai nak Hai network kara phi, yo dur. Wow. Papa. Oi, Khan. Pait, pait, la pynbah nga. Ada, ada. Rakhi network ap sara tæ. Daddy. Hoi network kari phi, yo dur. Ada, ada snit papa nga. Ada. Ikan am snit ngai. Charlie Kempat. Love. Thank you. Ngai. Miat sang khon phi bok. Hey, ame chok, ame chok. Pynmih video chok chok ma. Yow suk ha pait i video yong phi. Thank you. Ta, daw, daw pait. Daw pynmih chok i ma. Messi o bok, Messi o Ronaldo. Ne bro. Mi nga pun ar le, yow suk ya. Ngam em fan ama, hai liang football ni ma. Ngam em suk o. Ambai mem yow bang o pait bol sa. Ma di tok da nga khynde, bang yow khynde. Tang ba ong di pait ngam yow bang o. Dat ki tnga o. Pynyoh bei pynyoh, pynyoh phi nong yow chong chit. Pynyoh bei pynyoh phi nong. O ki mem ki tæ chini. Ki chathaw ki. Em wan men scam phi ma. O daw lai ya sa. Tip a sngi Saturday mo, sngi Sunday mai tæ. What is your religion ne bro? Seven Day Seven Day Adventist. Tæ hi bro, hello. Kumno pyrtuit u khon phi ma? Pyrtuit u Fabian Rebiam ma. Yow suk e wa ya toh phi chi lok. Tæ kam tu hi se wa yow suk nga da dep lai o phi. Okay, khublei chibun. Tæ hap ya toh i se. Kam ong lam ya toh tang chi kurim tæ. Katni sngi tæ eh ano. Haw thoh kurim, thoh ra ki tæ kiwa sñiaw thoh i, na ki tæ kiwa ya toh jingmut i, kam tæ sa. Dei nu lait cha liang yung phi. Dei mo gundang ma cha. Ho, dei mo gundang. Am ba di mo gundang le, lait sa. Mo khyndaw. U khon jong phi, u bhabriew bha. Thank you. Katno snem i khon phi ma? Khon i ar snem chiteng wa tæ. Katno snem ka kham? Ka kham ka tæ ra chi le snem tam ka. Suke hi ka so. Oh, sudap yo so wa tu. Skat mo ha. Tæ paralok, katæ 121 ngut wa join, tæ sñiawbha e like ma. Dat wa ha thnga u ma bok. Dat ha thnga le hoi, dat wer cha sñiaw le hoi, dat ha khmut le hoi, dat pat thlait thlait ne. Asin, thlait thlait. Ha screen, ha thnga. Katæ de ma dat chi sin. To dat cho i de kwa ngau dat. Dat pait ba dat. Oh, katæ la ar ngut dat ma. Ngau ba le ngut. Mi ya ka niam ko bro, ka chnong. Ka dang man nim trei ko sa. Kam chnong. Chnong i, chnong Raliang. Kiep sang khon phi. Tip ba o ki yung phi. Oh. Tip ba ki yung phi. Oh, wan visit. Sam tip, sam biang. Tæ kwah phi lai ki chong i. You're welcome ma. Tip like o phi. Ba phi na Suchiang. Um yo phi u dat. Oho, dat tang a screen phone phi. Bah, tang ham dat wara ya. Ya pia phone phi sa. Dat le thok thok ha thnga. Mun tu nong kat dang pudap 100 like, pedam ya live stream. Ma, katæ 60. Tæ sñiawbha paralok, kiwa pait sñiawbha e like pait ma. Dang khon dep like o phi, khublei chibun. Dang khon phi yo, he chenrang, tæ chenrang, hi pura ka bor. Oh, kam tæ hi. Oho, da em dislike. How come? 65 pukun dei. Isi. Ah, ka pap sarap. Ki u pait tu film wa dang dep ak ki. Idu ki tu lai ait. Don balang Seventh Day Adventist ha Raliang bad Mynska. Don tang ha Mynska, ha Raliang tæ pat don re. Pynyoh tu baby boy phi. Tæ em re mo bok ak film mi wa ki nam special ap. Your answer. Wa ki nam special tem em dei. Tæ ka tæ dak o wa ki MCE sa. Ambai MCE la di ni, ambai la chisnem tam mynchwa ako. Tæ ka tæ da stang o ak sa. Oste to hi wa ong phi di ya nga to. Hi se wa hoi. Di to hi se wa hoi. Tæ am tæ sa. Fast bon son war. Hi. Tip, tip fire nga mo. Tip sabi re. Dat men wat u bok kat ni to re kam por mynchwa. Ne e ba u kam cho ma. Yo phi la de ne ba o cho ba le nong. Da ong bi se. Mai bok re. Na do mynchwa tip me re le do ani cho ba go. Pa mi boss tæ po yo. Kong phi le. Tang ak film chok chok ma, yo suk bha. Okay. Ya ki dam mine u ak wa ki nam special. Tæ wa ki tæ problem tæ mem. Tæ problem to wa mem wat de sa jwa ya. Tæ, tæ sa. Ha ka MCE wum ju yo o phi tæ. Dang nei wat mi ka fast part. Mynchwa, mynchwa em isa. Tæ mynchwa dang ko o dang kino. Tæ are. Tæ sa. Tu wa em Alto 9918. Bu khna score. Kat tæ le puchim sabara. Yo suk e phi bok. Khublei chibon. Sarong sang ki nam special nga yo a. Itæ tæ mti bo. Ni ba chong ka jing yo yong phi ma. Mynska. Mynska chnong u bok na War Jaintia. Oho. Na West Jaintia. O pa mi. U pa me, mut u pa me. Ong sa. O, u pa o. U pa o. U pa o. Uni u papa o. Uni u pa o. Like. Like, like, pa. Bai ba yo smart he ko ma bok. Ho, like, like pait ba yo smart he ma. Tæ. Ai ma pait kan ni kan ko. Kan ni la, na pai ni la. Na pai ni. Pait kan ni tæ. Wow. Ha? Kam nu bertuit tæ ka film. Wa ak ti bok. Dang kale. Dang kro mo itu por ak MCE pei. Kam nu real name mine ma bok ak. Tæ phi ke, ba chitu chipo. Kam nu bertuit tæ ka film ak phi ma bok. Tæ ka film ak ini, tæ, ong, pet step. Eh, kan, eh, kan, eh, kan, eh, kan, ham gede, eh, eh, papa. Chapri, ha? Okay. Be pasang u khon mi ne bok. Kule jibon. Kut net ne bok. Pa em u khon mi, ya pa o. Kut net ne bok pa em. Pha klam u khon phi nong bok. Apa pa klam khon itæ, klam. Klam papa ong ki. Ong hello. Ong hello. Tæ perlok katæ chis pa so pra, nguru pai tæ dunya u pa nguru ni wa lai. Tæ sna ba perlok e like yong phi. Ma. Klam, le papa da mei wa bon lai. Le papa da mei bon lai. Le. Oi bro, kam nu real name ine bro. Nga i real name yong nga to, on Kermen Lang sa yo sa. Oi bok, hello. Ski kiong ma, ami yam le ma. Pai tai. Si kynthai sang pa doi. Itæ wa si wa dam tæ i active i si i. Tæ ni bha. Ma phi le ma ong phi miet, ma miet ma knal nong, ar em kam. Miet phi le khmat yang o. Ka bha, ka bha hi. Man jmut, lada em bha phi, ka bha phi to ka wi ni. Lada miet sen rang ma knal, lada miet kynthai ma knal phi le. Ka bha to ka wi ni. Ambai em i kini kiwa kwah yu tho di bun tele, tæ man yu chong ha ki sa. Kam tæ mo. Ho o. Phi yong sa yo mo ma bok. Phi yong sa yo mo ma bok. Ho o yong sa yo. Paf kam. Tæ ka tæ la prap wi ngut kiwa like. Tæ khublei chibun mo perlok. U Blai kut khu kut do. O ye men sin wa subun yong phi. Ma. Ben sang tang u pait bum yo. Ben sang tang u pait bum. Tip. Bum tip. Ro i biang bo u Blai. Du wa miet hi nong. Ho, to hi tæ. Tæ ki kam tæ wat ki bru nong kiwa do klam le tæ. da u good. Good. Thank you. Khublei chibun. Thank you. Khublei chibun. Ishi, pynjynjar phi ngai tæ. Lame hanga. Lame hanga. Le. Lame hanga. Ta, lai kham phaw ko. Lai ta. Hene. Tu tæ, ko lai. Lo pa ni la. La, lai ni la. Box daka. Eh, ta. Phi pa yu ko kong ai lat mo ma bok. Ho o. Nga pa yu ko kong ai. Tæ paralok. Pynkynmaw biang phi kata sa 16 like ya da poi 100. Tæ sa bha e like. Ma. Tu ki khon mi kitu. Cutie boy. Apa pa? Cutie boy. Tu ki khon mi ki. Mi ki. Kam ki khon mi ki. Tu ki khon mi kitu na samut ki. Spark. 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 Ho, spark. Lada lait phi tok tok spark na bai u ne ma. Indang e ki kham pynden kyrcha phi ki ap kham. Ti maya hi nong wa hoi ko um to mo bok. Ho, kam tæ hi. Tæ subscribe yong nga mo. Subscribe yong nga mo dang ni wat. Sdang o wa channel. Okay. Tho, tho nai to. E Phina Pakma Vlog. To e yo, to e yo. E Phina Pakma Vlog. Tæ subscribe lang mo pai ba. Ya kani ka channel yong ka. Yong o mo yong ka mo tæ bara. Yong ka jan kynthai jan. Hara liang ma bok yo kurim mi. Ho, ha kur. Hara liang ka mon chai hi nong. Ho, chai hi. Tæ phi le chai hi nong. Chapri sdaka. Klam ya ro klam le i artip ya che. Kam ba ni chem phi bok wa i daka. Da dep patai ha kani ka previous, abai yong ka nin. Yong nin wa le live i, por le live tæ da dep khana tæ tæ. U ban biang o jo chu jo le. Sñiaw yi hi tæ phi lat kwa phi u ap. Pa yan ka yong ka nin ma. Kano ki khon mi bok, kano ki khon mi bok. Khon nang wi ya, daw ni pa. Uni serang. Ka kham tæ mto, mto khon ni mo. Tæ Hamar Lyngdoh, hoi bok. Hello. Tæ paralok sa jisin ka tæ sa 11 ngut, sa 10 ngut ani. Tæ poi 100 like. Tæ ne sa comment se no to nang ne wat. Yo duk khynde phaw like hi por le like ma. Tæ to paralok yo pynpoi i ha duk 100. 100 like ma. Yong kur phi da kong daka yong bi am. Daka kynmaw phi nga, miss pha phi. Por wan sa o ha yung phi kynmaw phi. Kham de suk dang do. Ki cha kani bro. Oi bok ya ki mi ne. Em ne chong e. Nga khon e. Kma phi. Sorry mo wa klam o pyn Chao. Om pheri. Wi. Tæ dang tip than pan map tæ dang biang. Ka tæ sa san ngut dan hi da yo 100 like. Ka tæ 106 pule ngut u join. Ne da man ko ka live yong i ko wa he da wa. Ma jo nong, ma jo nong. 100 tam a. Ambai wa tam de 14, 15. Kam tæ ne nuan tæ ha du 106 pule mret ne. Jo kat tæ no. Lare bi am, bi he Lare welcome, welcome me ne. Tæ waroh, waroh mo. Vivian ap. Yang chop hai phi chak live stream yong e. Ap men he. Tæ kwa sang o e gi gift birthday. Yo khon phi. To wa yo ngai nut sang o ki khut wan nga mo mana birthday ki. Okay, next time mo. Mana dap next time. Paralok orang. Paralok orang. Tertib bata. Queen of my. Suthi ane bok. Okay, good night. Ke min sayo. Me wan sayo. Good night ma. Tæ sa ar. Katæ sa ar like donhi de poi 100 like ma paralok. Tæ to sñiawbha paralok u like, sa ar like donhi de yoh poi 100 like. Ma. Sa ar donhi. To, you was born na ki tæ ki, na pyrdi yong kini ki 105, 109 ngut. You was born u pynpoi i chi like. To, you like yoh poi 109 tæ. Oh, home. To du 100 like katæ da poi 102 direct. Tæ to, khublei chibun ye i mynsiem wa chibun yong phi paralok. Ma. Chi family phi, Oh. Nek sali o ka u like. Ini wan. Biang, biang khyndai phone. Em, manda wan muska, o hoi hi wan, o choyong phi kong en ma bok. Okay. Okay. Bang khyndai phone ha khon phi de. O de kam ni wan. Ni ba ban u ya chrai chro ya ki prak ki no, tæ dang la wa e yu pat ki, tæ. Manda toh por thiah, yoh thiah sa. Nga tæ ko re like kwa ba phi like. Dat hat nga ar sin no. Tæ da like. Tæ da phi ar double like no, double touch no. Hani ha screen. Ba ya phone yong phi tæ da man ko like sa. Tæ katæ hadu 109 ngut wa like. Wow. Ni de du ka like donhi. Oh, katæ 110. Khublei chibun paralok ye jing support yong phi. Good night bok em da ka. Okay, phi le good night ma, thi suk. Kat nang support phi kam i le kat tæ nang yoh mynsiem ni paralok u leh live. Katæ la ka 110 hadu 117. Wow. Chate kane bok. Chate. Aste ma di toh kam ha Instagram tæ da yoh u join lang no. Tæ ham chau ber mo toh ha YouTube tem yoh u join. Aste lada toh kam tu de invite khnang tæ ye yoh hi. Tæ pa ngan ni de da mayas kher ai ni. Da mayas kher ai ni paralok yong i. Wa da ye ki pynpoi ha, nga dang ong dang mo da jan 100 like donhi an phi a katæ da poi hadu 121. Mye mudur ha. Um ye mudur wa kam nu jait ter kom support phi. Kam i mye yu sñiaw ngo phi. Mye yu e phi. Dei tæ, dei tæ i kynja tiar ne kynja. I du me ya donhi u ye u e phi ma. Pat ni comment. Nga da in kha we ja wa chat o yoh suk ra phi. Ta paralok ta. Mpher i la da in le ka ja than nong yoh chat. Da dep like o phi le nu i chnong phi i lar liang ma. Kam nu e pyntuit phi Insta bok. Bok official. Bok official ma. Pynkhreh bam nong bro, yoh 1K chong me. Okay, phi man wan phi, phi contact nong phi text wan. Okay, good night mo, cute family and God bless all family. Okay, to phi le good night. Tæ thi suk ma. Dep like o suthi o kat. Good. Okay, to bye bye, good night, thi suk. Wa em u khon phi pynyoh o thi o ne. Pynyoh o. Hoi, hoi hi like chibun sin. Ho um hoi, um hoi like chibun sin, tæ du chi sin ni ma. Pynyoh o thi, yoh thi tu paralok, ku kwa. Papa, pa ini khon. Ong good night. Ong good night khon. Ong khon. Ong good night. Ong good night. Ong good night. Ong bye bye, good night. Ong khon. Oho. Tæ to paralok. Katæ kam yong kur ka, ka kurim mina bok yong biam. Hai miet sang u. Tæ paralok kamwa da ong oi phi. Kamwa dap 100. 100 like tæ yoh dam o. Brei katæ hadu 125 na pem dam o. Tæ ngai ajan waroh na phi le da boring i. Da boring i phi wa toh ka, kam ong katæ la chiteng nta, pura chiteng nta hi le live i nong. Tæ e yoh le ni mynstep tæ kam i le kam ong da toh por hi u thiah i mynstep ka kham tha nang lai skur ko nong. Tæ to paralok ha chwa u pyndam i tæ kat kim pu dap like sñiawbha like. Ma. Sñiawbha like tæ share le ha ju i por ya ni ka channel yong i cha ki paralok yong phi boi le se dang bon kim pu dep subscribe ma. Tæ to good night paralok. Bye bye. Thi suk. Tæ chaman i mynstep heju i por, kha kam ini i por. Tæ ye u le mynstep dis ni le boi ngam step le em thaw lai o. Tæ da dam em thaw lai o, tæ yoh. Daw le i. Tæ lada em thaw lai no, tæ yoh. Mani hoi u like bun sin 100, ba u like o. Thank you. God bless you. Okay, bye bye paralok.